Ole dadinggu, takala da ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba. Na, toma nda tarenge po ne li'na miyorida Yesu Kristu, mainda kata sambayang, kata dingi patulu, kata awali mbara Ngiau Matua. Mainda kata sambayang. O Ama, arawige langita mono tana lapata ngaradukana kateri inawe. Mapamalangi gowe manawaramu. Da mangkadukana tilu toleka ma. Wai kongge ba mambunna diraka, taka ne manawaramu, enga dungge, ba paeta mawe tilu toleka ma iya ata, iya ata. Mapamalangi domo Amuri na kalogara apa waina demi ina ne'e, kamarenge na li'na monongarna lunggu balima. Manawar kima o Mori, ya mapesi mondakota, pande wiwi pande ate kama bondalawe ne li'mu ate danama, kama pakako kowe tilu toleka ma. Lima go Ama, renge matabaya ma, uoi pemrisala bokala paraima. Oro ngarna Ana Mane momorombe Yesu Kristu, penengge sambayang. Amin. Ba kole dadinggumi, ne li'na Miyori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat, ne judulna lunggu inawe Mata Loddo Kapunggede. Tadeke wa'i wali surata Kira Ndadi Bo'u, surata Injil Lukas kawuku aka 1, mata a 67, dukini mata a 79. Nampa kananunda ne be ina ne'e, tadeke wa'i wali mata a 78. Lunggu ina ne li'na Miyorinda: Oro kanuru kanengga mono manawara na Miyorinda, na mata loddo kapunggede awali padou mandeta nya ayanda mangewala. Ole dadinggu, batatua kowe, apa pakako dengana na ata ne Gunung Bromo lunggu bainda ko, makawale nawe ngga'i kaku eta mata loddo kapunggede lunggu inangge. Aka wunga ounda. Lenga napa ounda bana mata loddo, bana ounda kapunggede, na mangewala we, mono ne kapota na muangge. Mono ne ounda na mata loddo kapunggede na yawe tanda mono tanduka mbara ata pi'a ba palege we pawili. Na Yala Miyorinda na panggaina mata loddo kapunggede. Mata loddo koka amai mbara ata pi'a mono apa yela gene kapota diraka ata pi'a. Ole dadinggu, nitna li'na Miyori parengenda, na nya ndondo pamalangina Sakaria, aro barana Yala. Oro parawi na Yala pakaroba dengana. Papodana tilu toleka na tilu uma katongana. Elisabet ole umana, awoto mono alenga na pakaweda ba, nda na mapande bawe bawa'i anana. Taka oro kanuru kanengga na Yala, na Elisabet na mapande we bana pati'a mono bana pa'ana wi Yohanes. Na Yohanes nya lende lima na Yala. Batambaca ko Injil Lukas, kawuku aka 1 mata 76. Oro banya papende na Yala, ngga'i kana padina kawe ngaradukana puntana, toma banda na maipo Karitu. Nya papatukana Yala, padina kawe lara, padina kawa lara, tora na Mori Yesu. Ngga'i ngaradukana ata pi'a, kana tau ndandi parawi dirakana, mono kana deimba wa Karitu banya aya sou manango. Ole dadinggu, oro na, na Yohanes banya lende lima Amuri ne Kira Ndandi Mema, papawili na Yohanes na bining pungge mono na eka we. Nya atiki we abata ge li'na Miyori, na panunga na ata, mono na pariyo ata mangeda, ngga'i kadera lunggu baina. Orongge banda dera ko, ata pi'a nda na mapande ke, bana deimba kanuru kanengga awali bara Yala. Na Karitu, nyado na lendena Yala bana yanda kanuru kanengga. Taka nyaki do patuanda baranda iya ata iya ata. Tiluna ne bana yanda kanuru na Yala. Ne ito wa'i kadongge. Ne ate wainda aro barana Yala. Tapoda weki dona mono tadeimba takado. Ne toleka sou manango. Ne mangewala loddo kapunggede lunggu baina. Kalu koko, rasa ate na Yala, dua ate na Yala. Na pawili we tilu toleka na. Inda ba inda ko, banda tadeimba kowe, mono banda tapoda weki kona, nda'i kiwili nawe ne manawar na Yala. Ate wainda, na yanda pawisi, tubana patatau ngge ina we, ne delaka, mangewala, manggakata, mata loddo kapunggede, manawar na Yala, tilu toleka na. Tiluna batapakako we, ne mori panda. Kananungge, ne kanuru kanengga, adadi tilu mori panda, iya lodo, iya lodo. Amin. Mainda kata sambayang. Mapamalangi gowe manawaramu, mapamalangi gowe li'mu monongaramu netina. Parenge bamo o Mori, gae nangu ne yame ata diraka, ambonna akita, doku mondenga. Kama padina kawe atema, mono kama deimba wa Karetu, banya ayama we ne toleka sou manango. Bondala we ne li'mu ate danama o Mori, kae kama pakako takako we tilu toleka ma. Lima gu Ama, renge matabaya ma, wa up men sala bokala paraima. Oro ngarna Ana Mane mo morombo Yesu Karetu ma penenge sambayang. Amin. Ole dadinggu, ndukakina nitna li'na Miyori parengenda, dubula kangge like we, komen we, subscribe, paratungge pangidike bara ole dadinda wadeka, oro ainana, na marenga denga pangene YKB Sumba, pata talara ngge ne li'na Miyorinda ba Yesu Karetu. Maringina.